Сӧвет кадся мультфильмысь медшӧр герой, кӧч, нинӧм оз куж вӧчны. Сэки татшӧмъяс вылас сералісны. Табуретка кужис вӧчны быд школьник. Челядьӧс бура велӧдісны уджавны киясӧн. Игорь, ну а скажите, пригодилось вот то, чему научили вас здесь, в цехе, на заводе, как-нибудь, ну, дома, к примеру? Конечно, дома там много всяких дел разных. Ну, замок, например, дверь ставить. Младший брат, например, ключ потерял, ключ сделать. Мне понравилось работать, и после школы я пойду на первый МПЗ. Трудлысь урокъяс школаын вынсьӧдісны 60-ӧд воясӧ, та могысь лӧсьӧдлісны торъя классъяс. А верстьӧджык ныв-зон ветлӧдлісны гырысь овмӧсъясӧ практика могысь. Велӧдчӧм помас босьтісны удждон да специальносьт босьтӧм йылысь документ. Инструментъяслӧн шыыс тані оз и лӧньлы, ӧнія челядьӧс тшӧтш велӧдӧны уджавны киясӧн, тшӧтш и уна сикас станокӧн. Шуам, сизимӧд классын велӧдчысь Никита Гичев унатор нин кужӧ. Есть 3D-принтеры, мы сейчас там учимся. Ми ӧні велӧдчам вӧдитчыны 3D-принтерӧн, меным зэв ёна кажитчӧ. Регыд нин кутам сы отсӧгӧн печатайтны колана эмбур. Вӧлі кад, кор татшӧм урокъяслы кадсӧ чинтылісны и практика дорысь сетісны унджык теория, висьталӧ Семён Третьяков. Но ӧні унатор пӧ вежсис, стӧчмӧдіс велӧдысь. Станок токарный по металлу для создания деталей вращения, тел вращения, болтов, винтов и так далее. У нас есть вертикально-фрезерный станок, на котором мы можем фрезеровать поверхность. Здесь у нас уголок хай-тек оборудования, 3D-принтеры. Ребята как раз занимаются моделированием в Tinkercad. Можно увидеть различные виды 3D-принтеров, лазерные станки, паяльные станции. Челядь уджалӧны кӧрт, пу да пластмасскӧд. А ӧнія кадся оборудование отсалӧ босьтны тӧдӧмъяс выль нырвизьясын. Но кужӧны ӧнія челядь вӧчны табуретка? К окончанию учёбы, то есть к 8-9 класс, конечно, табуретку сделать. Кӧкъямысӧд-ӧкмысӧд класс помалӧм кежлӧ, чайта да, велаласны, но таысь ӧтдор найӧ вермасны компьютерӧн дасьтыны электронный чертёж да ыстыны сійӧс цехӧ, а нӧшта вӧдитчыны лазерный станокӧн. Челядь кужӧны уджавны оз сӧмын киӧн, но и вермӧны дасьтыны чертёж да модель, а бӧрас вӧчны сійӧс заводлӧн цехын. В нашей мастерской представлены швейные машины. Миян классын эмӧсь ӧнія кадся вурсян машинаяс, мый отсӧгӧн позяс вурны уна сикас кӧлуй. Татшӧмыс эм и гырысь мастерскӧйяс бердын. Мастерскӧйяс выльмӧдӧм серти Комиын унатор нин вӧчӧма. Ставыс тайӧ ёна колӧ верстьӧ олӧмын, чайтӧ Юралысь. Колана оборудованиеӧн классъяс лӧсьӧдӧны выль школаясын. Куим воын кыпӧдісны 12-ӧс. А нӧшта мастерскӧйяс восьтӧны капитальнӧя дзоньталӧм школаясын. Татшӧмыс 13. Сиктса школаясысь коймӧд пайыслӧн эмӧсь уна сикас инструмент, 3D-принтер да мукӧд оборудование. А «Ӧнія кадся школа» уджтас отсӧгӧн выльмӧдісны велӧдчанінъяс, кӧні выль тӧдӧмъяс босьтӧны вермытӧм челядь. Это не дешёвое удовольствие сегодня, чтобы создать кабинет труда для мальчиков. Это, в общем, в пределах 5-6 миллионов рублей. Примерно то же самое и для девчонок, для домоводства, потому что, ну, достаточно дорогие и швейные машинки, и предметы для кулинарии. Но, тем не менее, повторяю, мы это делаем. Вот на сегодняшний день учебные мастерские для мальчиков имеются уже в 116 сельских и в 108 городских школах. Кабинеты домоводства для девочек имеются в 86 сельских и 78 городских школах. Матысса воясӧ капитальнӧя дзоньталасны 20 сиктса да 22 карса школаяс. Мастерскӧйяс лӧсьӧдасны и зон, и нывкаяслы. Та серти регионса правительство кутас ёна отсасьны, содтіс республикаса Юралысь.